ภัยทั้งหลายตี้ผ่านป๊นไปนั้น สุขบ้างทุกข์บ้าง มันเป๋นธรรมชาติของจีวิต แต่ขอตึงวัดตึงบ้านตึงราชก๋านตึงโฮงเฮียนครูบาอาจ๋ารย์ ได้สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว อย่าแตกความสามัคคีกั๋น ฮู้ฮักสามัคคี ประสานก๋ายใจ๋กั๋นไว้ เพราะประเทศไทยพระพุทธศาสนาเป๋นศาสนาประจ๋ำชาติไทย เพราะฉะนั้นคนไทยมีคุณธรรมประจ๋ำใจ๋ ประจ๋ำก๋าย ฮักษาก๋ายวาจ๋าใจ๋หื้อเจริญมั่นคง เปื้อเป๋นก๋านผูกสัมพันธไมตรี โดยพรหมวิหารธรรม คือหื้อมีเมตต๋าปราณีเอื้ออารีซึ่งกั๋นและกั๋นไว้ อย่าแตกความสามัคคีกั๋น หื้อสัมพันธ์ก๋ายสัมพันธ์ใจ๋ในกั๋นและกั๋นไว้ อย่าแตกความสามัคคี ประเทศชาติเฮาก็เจริญมั่นคง เศรษฐกิจเฮาก็เจริญมั่นคง สังคมเฮาก็เจริญมั่นคง ธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา คลื่นธรรมะเพื่อประชาชน ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอความเจริญในธรรม และความผาสุกทางใจ๋ จงได้บังเกิดมีกับป้อแม่ปี้น้อง ท่านสาธุชนคนดีทุกท่าน พร้อมกั๋นนี้ ขอยกมือ 10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าตังสาม บุญศีล บุญตาน คุณป้อ คุณแม่ คุณครูบาอาจ๋ารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลาย อันมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเตพ และครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป๋นต้น จงได้มาปกปักฮักษา ป้อแม่ปี้น้อง ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อหนานป้อน้อย ปี้ป้าน้าอา ศรัทธาสันนิบาตตานเข้า ลูกเต้าหลานเหลน วงศาคณาญาติ ทั้งญาติสนิท และญาติธรรมทุกท่าน ขอหื้อมีความสุขก๋ายและสุขใจ๋ สุขก๋ายนั้น หื้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรง สุขใจ๋นั้น หื้อปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยาซึ่งกั๋นและกั๋น ขอความสุขอันสมบูรณ์นี้จงบังเกิดมีกับท่านตังหลายทุกท่าน ตลอดกาลนานเทอญ วันนี้ได้มาออกอากาศสดๆ เหมือนกับกู้วันกู้วันเน่อ ตางสถานีวิทยุของวัดฝ่ายหิน เปิ้นก็ดีแล้ว ปี้น้องตังหลายดูตั้งฟัง บ่เหมือนวันก่อนๆ ปากั๋นตกอกตกใจ๋ ปะตกปะเสี้ยง และขอย้ำถามหน้อยนึ่งว่า ต้านผู้ฟังตังหลาย อย่าไปเอาอะหยังเป๋นจีรังยั่งยืน เอาเป๋นเอาต๋ายล้ำไป บางคนบอกว่า บ่ได้ยินตุ๊ลุงหงุดหงิด บ่ม่วนใจ๋ จะไปเยียะอย่างอั้นล้ำเหลือ จะไปยึดมั่นถือมั่นกั๋นเกินไป เมื่อได้ยินก็ได้ยิน บ่ได้ยินก็แล้วไป จะทำหื้อเครียด หื้อเกียจ บ่สบายใจ๋ หื้อเป๋นนักเลงปอเต๊อะ ได้ฟังก็ได้ฟัง บ่ได้ฟังก็ฟังอันอื่นเนี่ย อย่าไปหมายมั่นปั้นมือล้ำไป ต่อไปนี้ปากั๋นไหว้พระเจ้าเน่อ เปื้อหื้อเกิด ความเป๋นสิริมงคลกับตั๋ว กับครอบครัว ก๋านเดินต้าเดินตาง ก๋านฮิหา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพะภาคะนะมะการัง กะโรมะ เส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉา มิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุ ริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะ ปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โล กัสสาติ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เอาละ วันนี้จะได้นำเอาพระธรรมกำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเสนอหื้อปี้น้องวงศาคณาญาติตังหลายได้ฟัง และพร้อมกั๋นนั้นจะได้เอาสุภาษิตกำบ่าเก่า มาเล่าหื้อปี้น้องตังหลายฟัง เปื้อหื้อเป๋นประโยชนะแก่ต้านตังหลายผู้ฟัง เป๋นคติเตื๋อนอกเตื๋อนใจ๋ ก๋านฮิหา ก๋านก๊า ก๋านขาย ก๋านอยู่ ก๋านกิ๋น ตึงวันนี้ บางทีเฮาประมาท คือเฮาว่าเผลอตั๋ว เอาใจ๋เฮาว่า บ่มีใผตักใผเตื๋อน จั้งทำเผลอเล่อ จั้งทำหื้อตั๋วเฮานั้น ไปกู้ไปยืมของเปิ้นโดยบ่จ๋ำเป๋นก้า ไปด่าไปว่าหื้อเปิ้นโดยตี้เฮาบ่ได้ ค้นหาข้อหามูลเหียก่อน อย่างหมู่เนี้ย ใจ๋หิ้นใจ๋สั้นเกินไป แล้วตุ๊ลุงจะได้นำเอากำหมู่เนี้ยมาเตื๋อนสติกั๋น หื้อเฮาได้อยู่อย่างมีความสุข วันนี้เฮาบ่มีเรื่องมีราวหยังกับใผ มันก็โป๊นไปเหียวันเหียวัน พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องราวต่ างๆ หื้อผิดหื้อเถียงกั๋น โบราณเปิ้นว่าอย่างอี้ ไม้ถ่อสั้น ใผบ่เอาหยั่งน้ำวน ไม้ถ่อสั้น ใผบ่เอาหยั่งน้ำวน คนโง่งม ใผบ่เอาใจ๊เยียะก๋าน โบราณเปิ้นว่าอย่างอี้ แต่ก่อนนี้บ่มีสะพานยาวอย่างบ่าเดี่ยว ข้ามน้ำแม่น้ำปิงหมู่นี้ ใจ๊เฮือ ใจ๊เฮือใหญ่ เฮือโก๋น เฮือบก เฮือประกอบเอา ถ้าน้ำมันเลิ็ก น้ำมันโวน น้ำปั่นตะไก่ เปิ้นบ่เอาไม้ถ่อ สั้นเข้าไปถ่อ เพราะว่ามันบ่เถิงดิน บ่เถิงทราย อุปมาฉันใดคนโง่งม เปิ้นก็บ่ใจ๊เยียะเวียกเยียะก๋าน เพราะว่ามันบ่ไปไหนเถิงไหน ข้อนี้เปิ้นว่าไว้เปื้อหื้อคนเฮาตังหลายได้พิจารณา ตั๋วเก่า ว่าเป๋นอย่างใดเปิ้นเถิงบ่ใจ๊เฮา เฮาจะได้ฮู้สึกตั๋วว่าเพราะเฮาเป๋นไม้ถ่อสั้น บ่มีความฮู้ บ่มีความฉลาดในเรื่องนี้ บางทีไปสมัครไปเยียะก๋าน เปิ้นสอบเข้า ตั๋วเฮาสอบตกไปเหีย เพราะเฮา ตอบบ่ถูกกำถามของเปิ้น ตั๋วเฮาก็บ่ต้องไปเสียอกเสียใจ๋หยัง เพราะเฮาฮู้ตั๋วเก่าเฮา แล้วเฮาจะบ่ได้เครียด เหมือนกับตี้เปิ้นลงหนังสือพิมพ์ ลงวิทยุ ลงทีวี เมื่อตะวาเมื่อคืน บ่ใจ้คืนตี้แล้วนะ คืนก่อน คนไปบนพระศาลพระภูมิ พระพรหมสี่หน้า ขอหื้อได้เป๋นทหาร แล้วเปิ้นบ่เอาเป๋นสักกำเนี่ย โขดหื้อพระพรหม ไปบุบพระพรหมแหลวแหล่แหลวแหล่ อันเนี้ยคือคนเป๋นไม้ถ่อสั้น เปิ้นฮู้ สัมภาษณ์ผ่อแล้ว ถามอย่างนึ่ง ไปอย่างนึ่ง กิ๋นข้าวกับหยังเนี่ย หน้าตี้จะบอกหื้อเปิ้นกิ๋นข้าวกับไข่คั่วก็ปอละ โอ้ย ป้อก็ไปซื้อไก่มาสองตั๋ว ผู้ถ่วงแม่ถ่วง ซื้อมาน้อยๆ โตใหญ่มาใหญ่มามันผสมพันธุ์กั๋น ก็เลยไข่ แม่ก็ หันไข่มันหลายแก่น เอาไข่ไปคั่ว แล้วมากิ๋นกับข้าวเนี่ย มันเมินล้ำไปอะ กิ๋นข้าวไข่คั่วอย่างก็แล้วไปละ ล่ำดับล่ำลาตั้งแต่เก๊ามา มันจ๊า มันบ่ถูกต๊อกของเปิ้น หื้อจ๋ำไว้ ตี้เปิ้นบ่ใจ๊เฮาก็เพราะว่าเฮานั้นยังบ่พร้อมเตื้อ เพราะว่าก๋านงานตี้เปิ้นทำน่ะ มันเรื่องใหญ่เรื่องโต ไม้ถ่อสั้น เปิ้นบ่เอาถ่อเฮือตี้น้ำวน เอาถ่อเฮือตื้นๆ นั่นน่ะ น้ำตื้นๆ น่ะ อันนี้ก็คงจะเข้าใจ๋เนาะ เพราะว่าเวลามันล่วงเลยมาแล้ว วันนี้จะนำเอาธรรมในพระพุทธศาสนามาเสนอหื้อปี้น้องตังหลายได้ฟัง เกี่ยวกับพวกที่ชอบดูหมิ่นนักปราชญ์บัณฑิต ผู้ฮู้ผู้ฉลาดตังหลาย มันจะมีนิสัยเป๋นอย่างอี้เน่อ คนที่ชอบดูหมิ่นครูบาอาจ๋ารย์ ดูหมิ่นคนที่ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง มันจะมีนิสัยอย่างเอี้ย ตึงหกข้อก่อน อย่างใดอย่างนึ่ง นึ่ง เป๋นพวกนักเลง ใผเป๋นใหญ่เป๋นโตตึงบ่ได้อะ นักเลงนี่ ใผจะมาเป๋นแก่บ้าน มาเป๋นแคว่น ใผจะมาเป๋นตุ๊หลวงวัดนี่บ่ได้อะ ใผจะมาเป๋นครูบาอาจ๋ารย์บ่ได้ คุยเปิ้น ตุ๊หลวงนี่เปลี่ยนติ๊กๆ อะ เดือนสองเดือนก็เปลี่ยน เดือนสองเดือนก็เปลี่ยน จ๋นวัดจ๋นโปห้าง ก็เพราะพวกนักเลงเนี่ย นึ่ง พวกนักเลง สอง พวกคอสุรา หมู่กิ๋นเหล้านี่นะ สาม พวก คนที่ไม่สร้างสรรค์ สี่ คนพวกพาลหาญกล้า ห้า พวกคนที่ไม่ประกอบความเพียร หก พวกคนที่ไม่ฉลาดในธรรม หกข้อเนี่ย อย่างใดอย่างนึ่งหรือตึงหมด เป๋นบุคคลที่ชอบดูหมิ่นนักปราชญ์บัณฑิตอาจ๋ารย์ คือบ่อยู่ในสายต๋าของเขาอี้เต๊อะ อู้กั๋นง่ายๆ คนใดดีตึงบ่ได้ พยายาม จะเป๋นใผก็จ้างเต๊อะ จะเป๋นแก่บ้าน จะเป๋นแคว่น จะเป๋น อบต. จะเป๋นตุ๊หลวงก็จ้าง ถ้ามีลักษณะหกอย่างนี้นะ ชอบดูหมิ่น ดูแคลนคนอื่น เขาไปฮู้หยัง อย่างนี้เป๋นต้น เพราะฉะนั้นใผมีลักษณะเช่นนี้ เปิ้นบอกว่า หื้อแก้ไขอะ หื้อเป๋นคน อย่าไปเป๋นนักเลง อย่าไปเป๋นพวกคอสุรา หื้อมีความคิดสร้างสรรค์ อย่าไปเป๋นคนพาลกล้าหาญ หื้อมีความเพียรความพยายาม พวกฉลาดในธรรม ดังตี้เฮาได้ฮู้ได้หันกั๋นตึงวัน ตึงเฮ้ว เฮ้ว เฮ้วตึงวันเนี่ย ได้จะเป๋นเดือนละ บ่ฉลาดในธรรม เป๋นพวกนักเลงหมู่เนี่ย ทั้งๆ ตี้ฮู้อยู่ปี๋นี้เป๋นปี๋มงคล เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ครองราชย์ครบ 60 ปี๋ เป๋นมงคลอย่างยิ่งของคนไทย ก็ยังเยียะอยู่ ทำอยู่ หื้อมันแล้วก๋านแล้วงาน ฉลองแล้วก็ค่อยทำ ก็บ่เป๋นหยัง นี่มาทำต๋อนเนี้ย ก๋านงานอะหยังเยียะก็บ่ได้ ทำก็บ่ได้ ต้องหลบไปหลบมา อันเนี้ยคือพวกตี้ดูหมิ่นนักปราชญ์ บ่ฮู้ก๋าล บ่ฮู้เวลา ความเป๋นนักเลงสะปะสะปื้นอะ นักเลงสะปะสะปื้น หมู่นี้นี่ บ่หื้อใผดี ตุ๊หลวง เจ้าวัดก็บ่หื้อลูกวัดได้เป๋นคนดี ใผจะดีดีมาก็เอานักเลงเข้าทับเนี่ย ก็เลยบ่กล้าทำ ทำไปก็กั๋วคนเดือดร้อน เยียะหยังก็บ่กล้าเยียะ บางทีนี่ ลูกศิษย์ลูกหาก็ดี ลูกเต้าก็ดี จาวบ้านก็ดี หลวกเหลือแก่บ้าน หลวกเหลือแคว่น หลวกเหลือป้อเหลือแม่ หลวกเหลือตุ๊เจ้าตุ๊หลวงก่อน แต่เฮาบ่เปิดโอกาสหื้อเขา ใจ๊ความเป๋นนักเลง ป้อแม่ก็เหมือนกั๋น ครูบาอาจ๋ารย์ก็เหมือนกั๋น ลูกศิษย์ลูกหาคนใดจะดีดีบ่ได้ ดูหมิ่นดูแคลนบัณฑิตนักปราชญ์ผู้ฮู้ผู้ฉลาด ถ้าเปิดโอกาสหื้อเขา เขาก็จะทำได้ เพราะคนบ่ใจ้เหมือนสิงสาราสัตว์ เฮาจะเอาหมูไปใส่นาก็บ่ได้ ควายงัวเปิ้นใส่นา เพราะฝึกหัด แต่อันน่ะ เป๋นก้าไถนาน่ะ เป๋นก้าใส่ล้อ อย่างอื่นเป๋นไปบ่ได้ คนนั้นมันเป๋นไปได้สะปะสะปื้น ขอฝากฝังปี้น้องตังหลายไว้ ลองสังเกตผ่อเต๊อะ หมู่ตี้ดูแคลนนักปราชญ์บัณฑิต ผู้ฮู้ผู้ฉลาดตังหลายในบ้านในจอง หมู่นี้ตังนั้น หมู่นักเลงเนี่ย ครูเป๋นนักเลงก็ได้ ตุ๊หลวงเป๋นนักเลงก็ได้ ป้อเป๋นนักเลง แม่เป๋นนักเลงกับลูกก็ได้ คือพยายามจะไป คือมันมีอย่างอี้ เป๋นมาแล้ว ครูก็เป๋นมาแล้ว ตุ๊อะก็เป๋นมาแล้ว อย่างหมู่นี้เป๋นต้น หมู่นี้นักเลงตังนั้น สอง พวกคอสุรา คอสุรานี่มันคิดสั้น พอมันเมามาแล้วมันบ่กึ๊ดหยังนักละ ใค่ว่าหยังก็ว่า ใค่ทำหยังก็ทำ ถ้ามันเมามาแล้ว ด่าป้อได้ ด่าแม่ได้ ฆ่าป้อได้ ฆ่าแม่ได้ เถิงหั้นน่ะ สารพัดอย่าง ลูกอยู่บ่ได้ เมียอยู่บ่ได้ หลบไปคนตี้คนตาง หมู่นี้คอสุรา พวกตี้บ่มีความสร้างสรรค์ อันนี้นักแก่เน่อ บ่คิดจะสร้างจะสรรค์หยังสักอย่างอะ คิดจะทำลาย เปิ้นฮ้องว่าบ่สร้างสรรค์ หันคนผิดหน้าตี้จะอู้จะจ๋า จะตักจะเตือน บ่ตักบ่จ๋า บ่อู้บ่ตักบ่เตือนหยัง เนี่ย แล้วก็ไป ปะเข้าใส่ ปะเข้าใส่ เอาโต้ษเข้าใส่เปิ้นติ๊กๆ ลูกบ่ดีหน้าตี้ฮ้องจะมาตักมาเตือน เมียบ่ดีผัวบ่ดีฮ้องมาตักมาเตือน มาอู้มาจ๋ากั๋นเหียก่อน สร้างสรรค์เหียก่อน อันนี้บ่สร้างสรรค์ ทำลายเลย แก่แคว่นบ่ดีหน้าตี้จะตักจะเตือน ทำลายเลย อันนี้หมู่บ่สร้างบ่สรรค์ ข้อตี้สี่ พวกพาลหาญกล้า คนพาลนี่บ่ใจ้คนดี เอามาเป๋นหัวหน้าก็โล้หมด เอามาเป๋นหยังก็บ่ได้ โล้หมด คนพาลนี่ พาลใน พ สระอา ลอลิง เนี่ย บ่ใจ้พานนอหนู พานนอหนูนี่เอาใส่ดอก ใส่ข้าวตอกดอกไม้ได้ มีประโยชน์อยู่ พาลลอลิงเนี่ย พาลหาเรื่องหาราวเนี่ย หาญกล้า บ่ฟังกำใผ บ่พิจารณาเหียก่อน จ๋ำตี๋ใผก็ตี๋ จ๋ำฆ่าใผก็ฆ่า พวกพาลหาญกล้านี่ได้หมด หมู่เนี้ย หมู่ตี้ชอบดูหมิ่นบัณฑิตนักปราชญ์ ผู้ฮู้ผู้ฉลาดตังหลาย ข้อตี้ห้า พวกคนตี้ประกอบความเพียร บ่มีความเพียรความพยายาม เป๋นคนทำอะหยังจับจดจับจ่อ อ่อน ใจ๋ขี้คร้านนั่นก็บ่เอาละ คนตี้มีความเพียรความพยายามนี้เปิ้นจะยกย่องสรรเสริญ และข้อตี้หก คนตี้บ่ฉลาดในธรรม คือบ่ฮู้จักก๋าล ฮู้จักเวลาตี้จะต้องทำต้องเยียะ บ่ฉลาดในธรรม เวลาใดต้องทำ เวลาใดบ่ต้องทำ หมู่นี้หมู่ตี้ควรทำลาย บัณฑิตนักปราชญ์ จาวบ้านจาวเมือง เตื้อไล่แม่ญิงหนีเมื่อคืนเนี่ย ไล่เมียหนีเมื่อคืนเนี่ย บ่ฉลาดในธรรม เปิ้นจะไปอยู่ตี้ไหน เปิ้นจะไปกิ๋นตี้ไหน แม่ย่าแม่ญิงแถมซ้ำ ใค่ว่าก็ว่า ใค่เยียะก็เยียะ บ่กึ๊ด ลูกเต้าก็เหมือนกั๋น เอาธรรมมันขึ้นมาไล่ออกบ้านออกจองไปอยู่กับใผ ขนาดป้อกับแม่แต๊ๆ อยู่ยังบ่ได้ แล้วไปอยู่กับใผได้ หมู่นี้เป๋นต้น ตี้นำมาเสนอนี้เปื้อหื้อปี้น้องตังหลายพิจารณา ใจ๋ใส่ตั๋วเก่าพ่อง ใจ๋ใส่ ลูกเต้าหลานเหลนพ่อง จะไปเยียะไปทำ ถ้ามันเป๋นอย่างอั้น เพราะฉะนั้นทางแก้ไขมันก็ จะไปเป๋นนักเลงลงไป บ่าเดี่ยวซ้ำฮ้ายคนมันกึ๊ดสั้น อะหยังบ่ฮู้ ซื้อรถใหญ่ ซื้อรถอันตี้มันต๋ายง่ายๆ นะ มาใจ๊ แล้วขี่ บ่ใจ้ขี่ จ๊าๆ ขี่โวยพ่มพ่มพ่ม อันนี้เนี่ยจึงนักเลงเต๋มตั๋ว 100 เปอร์เซ็นต์น่ะ ใผหันแล้วใผก็ตึงคันแก่นต๋า คันปาก พวกคอสุรานี่เหมือนกั๋น บ่สร้างสรรค์นี่ก็เหมือนกั๋น พยายามอยู่ตี้ไหนหื้อสร้างสรรค์พ่อง อยู่กับวัดก็สร้างสรรค์ในวัด ไปวัดไปวาก็กึ๊ดสร้างสรรค์พ่อง จะไปไปบ่ดาย อันใดมันบ่มี ซื้อมาถวาย อันใดมันบ่ดีก็ปรับปรุงแก้ไข อันนี้คนสร้างสรรค์ ในบ้านในจองก็เหมือนกั๋น อะหยังก็ไปยืมของเปิ้น บ่ตกบ่เสี้ยง พริกมีเฮือนเหนือ เขือมีเฮือนใต้ ผักแคบมีคอกหัว บ่ซื้อบ่หามาไว้สักเตื้อ ฮ้าก็ไปขอของเปิ้น กะปิก็ไปขอของเปิ้น น้ำปลาก็ไปขอของเปิ้น ในบ้านในจองบ่มีสักอย่าง บ่สร้างสรรค์นี่เลย พยายามสร้างสรรค์ไว้ มีดกา มุยกา เวลาเฮาใจ๊มันง่าย บ่ต้องไปกู้ไปยืมของใผ หมู่นี้หมู่ประมาทตั๋วเก่า มันย่ามตั๋ว แล้วก็ข้อตี้สี่ จะไปเป๋นคนกล้าหาญชาญชัยเกินไป มันต๋ายโดยบ่ฮู้สึกตั๋ว และข้อตี้ห้าว่า ต้องมีความเพียร ความพยายาม เปิ้นยังเยียะได้ ทำได้ เฮาก็ต้องทำได้ เฮาเป๋นใผ เฮาก็เป๋นคน เปิ้นก็เป๋นคน มีตี๋น มีมือ มีหู มีต๋าเหมือนกั๋น แล้วข้อตี้หก หื้อฮู้จักก๋าล ฮู้จักเวลา ฮู้จักกาละ ว่าเวลาใดควรทำ เวลาใดบ่ควรทำ อย่างเงี้ย มันถูกต้อง มันถูกต๋ามธรรมชาตินี่เต๊อะ ต้านผู้ฟังตังหลายลองสังเกต มะม่วงมันดอกยามใด บ่าเดี่ยวนี้เริ่มดอกแล้ว ดอกมาเมินแล้ว มะม่วงลำไย มันถูกต๋ามก๋าล ถูกเวลามันน่ะ พอเอาหน่วยมันออกแล้วก็ฝนตกละ ฮากก็ดูดเลี้ยงลำต้น ใบมันก็เอาอากาศเลี้ยงลำต้น เถิงหน้านี้มันก็ดอกละ บ่าเมินมันก็หน่วย หน่วยแล้วก็หมด หมดแล้วก็ฝนตกลงมา มันก็เลี้ยงลำต้นมันได้ต๋ามธรรมชาติ คนเฮาเนี่ย หยังหื้อถูกต๋ามกาละเวลา ปลูกผัก ปลูกพืช ปลูกผักก็ปลูกต๋ามก๋าลเวลา มันบ่ใจ้ฤดูมัน แล้วเดือดร้อน อย่างรัฐบาลต้องประกาศหื้อเจ้านา เนี่ยนาปี๋ไหนสามเตื้อ สามเตื้อ น้ำมันบ่ปอใจ๊ เปิ้นปี๋ไหนเปิ้นทำเตื้อ ทำฤดูฝนนั่นนะ น้ำมันนัก ฤดูแล้งมาก็ เนี่ยหื้อใส่สวนเนี่ย ถ้าน้ำมันดี ถ้าน้ำมันบ่ดีก็ละไว้หั้น หื้อตอเฟืองมันเน่า เป๋นปุ๋ยต่อไปแถม บ่าเดี่ยวนี้มันบ่ฮู้จักก๋าล ฮู้จักเวลา เลยทำหื้อเป๋นไปอย่างอี้ ได้นำมาเสนอหื้อปี้น้องตังหลาย กู้เจ๊า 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 ดีใจ๋ตี้ต้านตังหลาย ผู้ฮู้เรื่อง แล้วก็ฟังกำกั๋นตวย ว่าในระยะตี้ตุ๊ลุงนำเอาธรรมะมาเสนอนี้ ใผบ่ต้องโทรมาเตื้อ ก็บ่มีใผโทรมาสักคน เออ ดี ดีละ ฝากฝังไว้เน่อ ไม้ ไม้ถ่อสั้น เปิ้นบ่เอาถ่อเฮือน้ำวน คนโง่โงมเปิ้นบ่ใจ๊เยียะเวียกเยียะก๋าน ก็หื้อฮู้สึกตั๋ว ถ้าเปิ้นบ่ใจ๊ตั๋วเก่าก็แสดงว่าตั๋วเก่านั้นยังมีความสามารถเตื้อ เปิ้นบ่ได้แต่งตั้งหื้อเฮาเป๋นหยัง ไปสมัครเป๋นแก่ตวยเปิ้น บ่ได้เป๋นตวยเปิ้น ก็หื้อฮู้สึกตั๋ว เปิ้นว่าเฮานี่ใจ๊บ่ได้แล้ว ใจ๊บ่ได้เตื้อ ต้องปรับปรุงแก้ไขก่อน ไปเลือกเฮาเป๋น อบต. ไปสมัครตวยเปิ้นบ่ได้ ก็หื้อฮู้สึกตั๋ว ตี้เฮาบ่ได้ก็เพราะอะหยัง บ่ใจ้เปิ้นโกงอะหยังสักอย่างอะ อย่างผู้แทนตี้มันเดือดร้อนกั๋นตึงวันตึงวันเนี่ย ก็เพราะมันใส่ร้ายกั๋นนะ เปิ้นได้เป๋นก็ว่าเปิ้นโกง ซื้อเสียงอะหยังหมู่เนี่ย ตั๋วบ่ได้เป๋นก็คอยหาเรื่องหาราว แล้วมันบ่สงบสักเตื้อ มันวุ่นวายอยู่ตลอด ตึงเศรษฐกิจพ่อง ตึงอะหยังพ่อง จาวบ้านจาวจองก็เบื่อละอากั๋น ก็เพราะเหตุว่าเป๋นนักเลงมากเกินไป อย่างหมู่เนี่ย บ่ฮู้จักก๋าลเวลา บ่สร้างสรรค์ บ่เอาธรรมะธัมโมมาเป๋นเครื่องตัดสินใจ๋ ตุ๊ลุงนำมาเสนอนี้ก็บ่ใจ้กำสอนของตุ๊ลุง เป๋นกำสอนตี้ได้ฮ่ำได้เฮียนได้ศึกษาเล่าเรียนมา หันว่ามันมีประโยชน์มีสาระ ก็นำมาเผยแพร่หื้อปี้น้องตังหลายฟังเนี่ย แล้วก็จะไปเอาไปหื้อคนอื่น ฟังแล้วเอาไปใส่ตั๋วดักนัก แล้วจะได้ดีขึ้นมา เอาไปโยนหื้อคนอื่นหมดอะ มันจะบ่ได้ประโยชน์กับเฮา แต๊เปิงตุ๊ลุงว่าแต๊หมอนั้นอย่างอั้น หมอนี้อย่างอี้ มันบ่ถูกต้องละ คนใดฟังหื้อคนนั้นเอา คันตี้ไหนเก๋าตี้หั้น จะไป คันตี้นึ่งเก๋าตี้นึ่ง มันบ่หายคัน ตุ๊ลุงนำมาเสนอนี้ บ่ผิดนะ รับรองว่าบ่ผิด ถูกต้องกำแล้ว คือพิจารณาตั๋วเก่า บ่าเดี่ยวนี้ โอ้ ว่าไปว่ามานี่ 6 โมงเกิ่งแล้วเน่อ ใผยังบ่ลุก ลุกเหียเน่อ ละเอกละอ่อน มันจะย่ามตั๋ว โฮงเฮียนปิดละ ลุกขวายก็ได้ บ่ใจ้อย่างอั้น ก๋านงานยังมีอยู่ จ้วยป้อจ้วยแม่ ลุกดังไฟนึ่งข้าวจ้วยแม่ ป้อผ่าไม้ผ่าหลัวจ้วยป้อจ้วยแม่ ศึกษาเล่าเรียนไป ละอ่อนบ่าเดี่ยวเยียะกิ๋นบ่จ้าง เพราะแม่บ่จวนละอ่อน ละอ่อนแต่ก่อนนี่เปิ้นทำอาหารก๋านกิ๋นจ้างหมด ใส่พริกกี่แก่น ใส่เกลือกี่เต้าใด ใส่หอมเตียมหอมบั่วเต้าใด เปิ้นเป๋น เปิ้นเอาลูกเอาเต้าเปิ้นมาฝึกสอนตวย ปักข้าวใส่ไหกา น้ำเข้ามากา หมู่นี้เป๋นต้น ตุ๊ลุงจะได้นำมาเสนอตึงวันตึงวันฟังไปเรื่อยๆ เต๊อะเน่อ บ่าเดี่ยวนี้จะถามเน่อ จะถามกำว่าคนตี้ดูแควนนักปราชญ์นั้นคือคนจาใด หกข้อตี้ว่ามาเนี่ย ใผ จ๋ำพ่อง ใผได้ดังตอบมาลอ 053-121058 121058 คนตี้ดูแควนบัณฑิตนักปราชญ์นั้นคือคนจาใด เอ้า ใผตอบได้ตอบมาเน่อ ถ้าตอบบ่ได้ก็อย่าถามในปัญหานึ่ง สมมติว่าเฮาถามว่า อี่น้องจื้อหยังเนี่ย มันตอบเฮาว่าจื้อแคงย่างข่าเนี่ย คือหมายความว่าจาใด อี่น้องจื้อหยัง จื้อแคงย่างข่า ใผตอบได้ลองตอบมาลอง จื้อแต๊ๆ ว่าจาใดอ้อ ดักปิ้งเว้ย วันนี้ อี่น้องจื้อหยัง จื้อแอ่งบ่าแตกเนี่ย จื้อว่าจาใดอ้อ จื้อแคงย่างข่ากับจื้อแอ่งบ่าแตกเนี่ย จื้อว่าจาใดอ้อ ดักปิ้ง เมื่อดัก อ๋อ ตอบมาแล้ว ตอบมาแล้ว ฮัลโหล อี่น้องจื้อหยัง จื้อแคงย่างข่า อี่น้องจื้อหยัง จื้อแอ่งบ่าแตก ใผได้ลองตอบมาลอง ดักปิ้ง เออ วันนี้แก่นะเว้ย คนถ้าอย่าบ่ลุกอะ โฮงเฮียนปิด ฮัลโหล เจ้า นมัสการเจ้า เออ บานเย็นตอบมาแล้ว เจ้า นึ่ง นึ่ง ไอ้เป๋นนักเลงอะเจ้า สอง สองเป๋นคอสุรา สาม สามเป๋นนั้นคนบ่สร้างสรรค์ เออ ถูกต้องละ สี่ สี่เป๋นคนพาลแล้วก็กล้าหาญตวย พาลกล้าหาญ เจ้า เออ ห้า ข้อห้านี่ อันบ่ประกอบความเพียรน่ะเจ้า เออ ข้อหก ข้อหกนี่บ่ฉลาดในก๋านทำ เออ คุณธรรม เจ้า บ่ฉลาดในคุณธรรม คุณธรรม เจ้า เออ ถูกต้อง แล้วเน่อ โทรศัพท์มันเป๋นหยังบ่ฮู้เจ้าตุ๊อุ๊ย แต่กี้กดตั้งหลายเตื้อก็มาติดเนี่ย อั้นกา เจ้า เดี๋ยวติดแล้วเนาะ เจ้า ติดละ ยินดีเน่อ เจ้า นมัสการเจ้าตุ๊อุ๊ย น้ำอ้อยหวานเน่อ หวานกาเจ้า เจ้า เจริญพร เจ้า นมัสการเจ้า บุญรักษา ถูกต้องแล้วเน่อ ฮัลโหล โอ้ นมัสการ กราบนมัสการครับตุ๊ลุงครับ มาตังแม่แจ่มนะครับผม ฮะ ตังแม่แจ่มนะครับ จากตี้ไหนครับ แม่แจ่มครับผม โอ้ อ๋อ แม่แจ่ม ครับ อันเก่านั่นเนาะ อ๋อ อันเก่านะครับ อันเก่านั่นเนาะ ครับ ได้ชัดก่อหัวนี่ อ๋อ ชัดครับผม ชัด เพราะว่าตังแม่แจ่มนี่เปิ้นมีแม่ข่ายแล้วครับ อ๋อ มีแม่ข่าย เปิ้นมีสถานีเครือข่ายตวยอะครับ ครับ ดีแต๊อะเนาะ ตอบอย่างดีอะ ฮะ ตอบแข่งแยกแค่เนี่ยบอก ฮะ ตอบแข่งแยกแค่เนี่ยบอก ว่าอย่างก็หามไป ตะกี้ อ๋อ แข่งย่างข่า แข่งย่างข่านะครับ แปลว่าอย่างอ้อ แข่งดำ แข่งดำ อันนี้ จื้อว่าอย่าง จื้อว่าคำแดงเนี่ยครับ พอดีจับพอดี เพราะว่าอันเทปคนนี้ตุ๊ลุงได้เล่าในเทปตวยอะ อ๋อ อั้นกา ครับ แอ่งบ่แตกเหรอ ฮะ แอ่งบ่แตกเหรอ แอ่งบ่แตกเนี่ยครับ เออ จื้อหยัง จื้อแอ่งบ่แตกเนี่ย แอ่งบ่แตกนี่ แอ่งบ่แตกนี่สงสัยเขาจะเป๋นแอ่งดี เออ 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 จื้อว่าหยัง อี่แดง เออ จื้ออี่แดง อี่แดงเนี่ยเนาะ เออ โอ้ แต่ เออ จื้อม่วนจื้องันตังนั้นแต่ เออ จื้ออี่แดง นั่นแหละ ตุ๊ลุงเอาอย่างเยียะเข้ามาเลยครับ มันจะได้ม่วนงันสันเหลากั๋นตอนเจ๊าเลยครับ ม่วนงันสันเหลาเนาะ ครับ มันจะม่วนงันสันเหลา มันจะสนุกสนานดีตุ๊ลุง เพราะว่า ลุงมาเมื่อเจ๊านี่ ตื่นมาเมื่อเจ๊านี่มันจะได้บ่เคียดนี่ เนาะ เออ มันได้เคียดนะ ครับ เนี่ย เซาะเจี้ยตลก ตลกมันเล่าว่าไง ให้จะม่วนกั๋นนะตุ๊ลุงเนอะ เออ จะเอามาว่าพ่องเนาะ ครับ เออ ยินดีเนอะ อันสักห้องนี่ของตุ๊จกเนี่ย เนาะ เออ แม่นน่ะ เมื่อก่อนนี่ของตุ๊จก เขาบอกตุ๊ลุงทองเนี่ยแหละ เออ เขาเต๊ะทำตุ๊จกโลก นั่นน่ะ เขาบอกของตุ๊ลุงทองไง ของตุ๊จก เอ๊ะ ตุ๊นี่ไปจกอย่างไผนะ เออ ไปจกอย่างไผ เออ นะครับ อ่ะครับ นมัสการนะครับผม เออ บุญรักษาเนอะ ครับ สวัสดีครับ อ๋อ แม่แจ่มบุญเนาะ ครับ เออ ยินดีเนอะ แม่แจ่มบุญครับ อ้าว อ่ะ ตอบมาแล้ว แข้งอย่างข้านี่ แข้งดำ จื้อคำแดง จื้อแอ่งบ่แตก หรือจื้อแอ่ง แอ่งบ่แตกนี่มันแอ่งดี จื้ออี่แดง กิ๋นข้าวก่อน โอ้ ฮัลโหล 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 เออ เจ้า จะถามน้องบิวเจ้า จะถามน้องบิว เจ้า ลูกเมืองเกิดมา ฮะ น้องพิมพ์จะถามน้องบิวเจ้า น้องพิมพ์เมืองเกิดจะถามน้องบิว เจ้า เออ ถามว่าจะได จะถามว่า หมออะหยังกิ๋นได้เจ้า หมอ หมอเจ้า หมออะหยังกิ๋นได้ เจ้า เออ น้องบิวก็ได้ น้องอาร์มก็ได้เนาะ เจ้า แล้วก็น้อง ป๊อปเจ้า น้องป๊อปก็ได้เนาะ เจ้า เออ ยินดีเนอะ เจ้า เออ อ้าว ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเจ้า น้องบิวหวา เจ้า ตอบว่าไง ปาหมอนึ่งก่อเจ้า หมออะหยังกิ๋นได้ ปาหมอ ตอบว่าปาหมอไอ้เนาะ เจ้า กันเดี๋ยวเนอะ จะถามน้องพิมพ์เนอะ เจ้า ยินดีนะเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า น้องพิมพ์ว่าไง ถูกปอ ป๋าหมอว่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเจ้า เออ บ่แม่นเจ้า บ่แม่นเจ้าเนาะ เจ้า หื้อคนอื่นตอบเนาะ เจ้า เออ อ้าว ใผตอบได้ตอบมาเนอะ ใผตอบได้ตอบมาเนอะ บ่ใจ้ป๋าหมอ หมออะหยังกิ๋นได้ สมอก็ได้ บ่านะเนี่ย ใผตอบได้ตอบมาเนอะ หมออะหยังกิ๋นได้ เออ ใผจะอู้กับตุ๊ลุงอู้แถมเนอะ ใผตอบได้พ่อง หมออะหยังกิ๋นได้ โอ้ วันนี้ดักเฮ้ย ตังสันทราย ดอยสะเก็ด สันก๋ำแปง พระเจ้านั่งโขน แม่สาหลวง สบสา หนองปาน ดอนแก้ว บ้านศาลา หนองฮวก บ้านป่าแงะ โอ้ ดักปิ้งกั๋นหมดนะเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ใช่ เขาบอก เขาตอบว่าป๋าหมอ มันไม่ใช่ หมออะไรกิ๋นได้ ใผตอบได้ตอบมาเนอะ ดอยปะโข่ง ฮัลโหล ขอนมัสการเจ้า เออ น้องป๊อป เจ้า น้องป๊อปตอบว่าไง หมอยูหมูยอเจ้า โอ้ นั่นก็หมอยู เออ เอ๊ะ เก่งแต๊ๆ น้องป๊อปนี่ เก่งตึงวัน ลุกเจ๊าแล้วกา ค่ะ ลุกแต่คืนเจ้า บ่ได้ไหว้พระสักกำ เจ้า เออ ยินดีเนอะ เจ้า หมอยู หมูยอ ตุ๊อุ้ยว่า อ้าว ตุ๊อุ้ยอะ หมอยาว่ะ หมายอ เฮ้ย เป็นหมอยู หมูยอ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเจ้า เออ แม่นแล้วเจ้า แม่น เจ้า หมอยูเนาะ เจ้า เออ ถูกต้องแล้ว น้องป๊อปถูกต้องแล้วเนอะ เก่ง เอ๊ะ ใผจะถามหยังถามมาเน่อ ถามมาเน่อ ใก้ก็ได้ ไก๋ก็ได้ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ เออ ขอถามน้องป๊อปครับ ขอถามน้องป๊อปอะ ครับผม เออ ถามว่าไง ถามว่า อะหยังก็เมื่อคืนมาน เมื่อวันเกิด เออ น้องป๊อปตอบได้แน่นอนนะ อะหยังอ้อ เมื่อคืนมาน เมื่อวันเกิดเนาะ ครับผม ครับ ฮะ ครับผม น้องป๊อปครับ ครับ ครับผม น้องป๊อป ครับ น้องป๊อปตอบได้แน่นอนนะ น้องป๊อปตอบมาเน่อ เมื่อคืนมาน เมื่อวันเกิด อะหยังอ้อ น้องป๊อปตอบบ่ได้ คนอื่นตอบบ่ได้ เมื่อคืนมันมาน เมื่อวันมันเกิด ใผตอบก็ได้อ้อ น้องอาม น้องบิว น้องพิมพ์ น้องป๊อป เล่าน้องหยังก็ได้เน่อ น้องหยังก็ได้ ตอบเลย ฮัลโหล สวัสดีเจ้า น้องพิมพ์หรอ น้องบิวเจ้า น้องบิว สบสา เจ้า อะหยังอ้อ สุดนั่นก็เจ้า เออ สุด เมื่อคืนคนอยู่ในอะเนาะ เจ้า แล้วเมื่อเจ๊ามาคนออกสุดเนาะ เจ้า ใผบอกเน่อ แม่อุ๊ยนี่ บ่ใจ้เจ้า แม่อุ๊ยแน่นอน ตุ๊อุ๊ยฮู้ ยินดีเน่อ เจ้า ถูกต้องแล้วครับ เจ้า เมื่อคืนมาน เมื่อวันเกิดสุดสาภาคกัง อ้าว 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 ถูกต้องแล้วครับเนาะ ฮะ ถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องแล้วครับ ขอถามหนึ่งเนาะ เออ เปิ้นว่าอะหยังอ้อ สี่หูปันต๋า สี่ขาสองป้อง สี่หูปันต๋า สี่ขาสองป้อง สี่ขาสองป้อง เอา โอ้ นี่หนักใหญ่เน่อเนาะ ใผจะตอบก็ได้เนาะครับเนาะ เออ ใผก็ได้เนาะ ครับผม ครับ สี่หูปันต๋า สี่ขาสองป้อง สี่หูปันต๋า สี่ขาสองป้อง ใผตอบได้ต้องตอบมาลอง สี่หูปันต๋า สี่ขาสองป้อง ใผตอบได้ตอบมาเน่อ สี่หูปันต๋า สี่ขาสองป้อง ฮัลโหล ฮัลโหล อาจารย์เตอร์ สี่หูปันต๋ากะ เออ จ๋ำแม่นก่อเจ้า เออ จ๋ำเนาะ สี่ขา จ๋ำนะ สี่ขาสองป้อง เจ้า อาจารย์จะขอถามหันหน่อยเน่อ เออ เสี้ยน้อยๆ ใส่เสี้ยแขนยาว ต๋อนเป๋นสาวใส่เสี้ยสั้น ถามใผ ถามตี้คนเนี่ยก่ะ ถามตี้คนถามเนี่ย เจ้า สี่หูปันต๋าเนี่ย เจ้า สี่ขาสองป้องเนี่ย ใผตอบก็ได้เจ้า เออ ใผตอบก็ได้ เจ้า แล้วมีแหมข้อนึ่ง เรียกมันกะตอบ เอา ว่ามา เอา เมื่อว่ามา เอา ตะกี้นะจ๋ำเนาะ เออ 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 ฮู้ ฮู้ เสื้อยาว เป๋นสาวเสื้อสั้น ฮู้ เออ เอา ตอบเลยเนาะ หื้อมันแล้วเนี่ยเนาะ ก๋าสามตั๋ว ขึ้นดอยสามม่อน สามม่อน ตั๋วขึ้นก่อนลงโลน เจ้า นั่นได้แล้วก่ะ แล้วสมมุติพี่คิดนี่ได้แล้วเนาะ เออ ก็นึกว่าวันนั้นตี้ว่าหนองขี้แจ้งก็บ่ได้ไปหันตี้วัดอันน่ะ พระบาทสี่ ฮอย พระบาทสี่ฮอย เออ เป๋นอาหารต๋อนตอบ เออ ก็นึกว่าอันเนี้ย เนาะ เออ ใจ้เนาะ เออ แย่เนาะ เออ เอาตุ๊ลุงตอบมาเลยเนาะ เจ้า เนาะ เจ้า คือมันแล้วไปไงเนาะ เจ้า เออ ก๋าสามตั๋วขึ้นดอยสามม่อนนั่นน่ะ เจ้า เออ ตุ๊ลุงตอบไปแล้วเหรอ เออ ตอบ หม้อนึ่งไหเข้าไงเนาะ เจ้า เออ กับก้อนเส้าเนาะ เจ้า ไหว้สาเจ้า เออ กับอัน เมื่อน้อยนุ่งเสื้อยาว เป๋นสาวนุ่งเสื้อสั้นคือบ่าเขือ ฮัลโหล ฮัลโหล หลุดไปหั้นละ โทรมาใหม่เน่อ หลุดไปหั้นละ เมื่อน้อยนุ่งเสื้อยาว เป๋นสาวนุ่งเสื้อสั้นนี่คือบ่าเขือ ก๋าสามตั๋วขึ้นดอยสามม่อนนี่ หม้อนึ่งไหเข้า ตั้งก้อนเส้าสามก้อน ฮัลโหล เออ อาจ๋ารย์ครับ ตุ๊ลุงครับ ผม ม่วนก่อ โอ้ ม่วนดีครับ ม่วนดี ครับ โอ้ นั่นก่ะ นั่นก่ะ เออ เดี๋ยวนี้ม่วนงันสันเล้าหมดนั่นเต๊อะ โอ้ ตั้งแต่เจ๊าเนาะ เออ อันอย่างเขาเปิ้นแหมเหมือนอย่างก็ อันอย่างตอนน้อยๆนุ่งเสื้อยาวเนี่ย เออ เป๋นสาวนุ่งเสื้อสั้น เป๋นสาวนุ่งเสื้อสั้น เออ มันเป๋นบ่าเขือ ตุ๊ลุงครับ บ่าเขือเนาะ ครับ เออ คนละปูนนุ่มบ่าเขืออีกอะ เออ คนยองห้อมเขือ เขือ เออ บ่าเขือหำหมาอีกอะ เออ บ่าเขือหำหมา ครับ เออ อันนี้ต้องเป๋นบ่าเขืออีกนะ ตุ๊ลุงเนาะ แม่แจ่มเหรอ ครับผม เออ โอ้ย ตุ๊ลุงครับ เออ แสดงว่าตุ๊ลุงนี่เก่งอะนะ จ๋ำเสียงกั๋นได้เลยอะ อ๋อ เออ มันเก่ง เก่งนะแก ไอ้ละละ โอ้ ตัวเก่า อย่างนี้เปิ้นฮ้องว่าปอตั๋ว ตุ๊ลุงครับ อ่า เออ เปิ้นฮ้องว่าปอตั๋ว เนาะ เออ ปอตั๋ว ครับผม จ๋านะครับ คนอ่ะ เปิ้นถามว่าปอดมีหน้าที่อะไรวะ ฮะ ปอดมีหน้าที่อะไร อ๋อ ปอดมันมี สงสัยน่าจะมีหน้าตี้ฮับบ่าเฮงนะครับ เออ ใจ้เหรอ ฮะ ฮะ ใจ้เหรอ นี่อย่างนะครับ ปอดทำหน้าที่อะไรน่ะ ปอด เออ ทำหน้าที่อะไร ปอดนี่ส่วนมากมันจะฮับบ่าเฮงนะครับ ส่วนมากคนสูบบุหรี่อะเป๋นบ่าเฮงในปอดเนี่ย นั่นกะ เออ ครับผม เขาว่าบ่ใจ้วะ บ่ใจ้ครับหมอ เออ เอ๊ะ เอาอย่างใดดีอะ เดี๋ยวคุยกันต่อบ่ครับ เออ ถามแม่แจ่มเนาะ อ๋อ ถามแม่แจ่มเนี่ยครับ เออ มันแจ่มแจ้งดี เอา เอาหื้อคนอื่นตอบเนาะ ครับ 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 โชคดีเนอะ ครับผม ครับ สวัสดีครับ เขาถามว่าปอดมีหน้าที่อะไรวะ ใผตอบได้ตอบมาลอง 053121058 ปอดทำหน้าที่อะไร ใผตอบได้ตอบมาลอง ปอดทำหน้าที่อะไร ฮัลโหล นมัสการเจ้า เออ ปอดมีหน้าที่ฟอกเลือดดำหื้อเป๋นเลือดแดงเจ้า น้องป๊อปเจ้า บ่ถูก ปอดมีหน้าที่ขับรถวะ จื้อมันไอ้ปอดอะ จื้อมันไอ้ปอด มีหน้าที่ขับรถวะ อันเนี้ย น้องป๊อป เจ้า มีคนคนนึ่งมันอู้ถูก บัดนี้ได้อุดมมงคลฤกษ์แล้ว ขอเชิญท่านประธานสู่ยอดเสา ขอเชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสา ถูกกว่า มันอู้ถูกกว่า ฮะ บ่ฮู้เจ้า มันอู้ถูกกว่า ถูก บัด ผิดเจ้า เออ ความจริงเป๋นอะหยัง ขอเชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเขา ความถูกมันอะหยัง เอ้า ถ้ามันถูกนี่หยัง เอ้า ธง เออ ขอเชิญท่านประธานชักธงขึ้นสู่ยอดเขา เสาเนาะ เจ้า มันว่า บัดนี้ได้อุดมมงคลฤกษ์แล้ว ขอเชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสา ถูกเนาะ เจ้า เออ ยินดีเนอะ น้องป๊อปเนอะ เจ้า ปอดมีหน้าที่ขับรถยนต์วะ เออ มันจื้อมันปอด เออ มันเป๋นปริศนาโลก กำเนี้ย ฟังแล้วมันม่วน มันอู้กั๋นเล่นๆ บ่ดาย วันนี้ใค่หัวกั๋นพ่องกะ วันนี้ใผมีอะหยังแถมจะถามตุ๊ลุงถามมาเน่อ โอ้ ตังสนามบินก็ดักปิ้งเน่อ เออ ตังหนองหอย ตังหนองหอยก็ดักปิ้งเน่อประเดี๋ยวนะ ใผมีอะหยังแถมจะถามตุ๊ลุงถามมาเน่อ เออ โอ้ ตัง ฮัลโหล สนามบินก็ดักปิ้งเน่อ หนองหอยก็ดักปิ้ง ทั้งหนองหอย ฮัลโหล ดักปิ้งเนาะ ได้ยินบ่ตุ๊ลุง โอ้ ได้ยินแล้วเฮ้ย เจ้า อันก่อนหน้าหลังนี่เนาะตุ๊ลุง ก่อนหน้าหลังนี่ อันปี๋ใหม่ฮงน้อยนี่เอาตั้งสังกะสีละ เออ เออ ก็จะเอาสังกะสีแล้วประเดี๋ยวนี้นะ อาจ๋ารย์ก็ไปบวชอะ เออ เอาอาจ๋ารย์ตี้ไหนมาทำพิธีตั้งสังกะสีอะ ก็เอาแบบเนี้ยไปก่อน โอ้ ก็เลิกยังนานก็เลิก ก็เป็นเจ้าแม่แหละ มาก่ะ ไปขอเปิ้นเต๊อะ เปิ้นเถิงมา เอาเรียกทุกปี๋ แล้วก็ปี๋นี้มาเรียกได้บ่ เออ มันได้ มันขาดแล้วลูก แล้วเขาก็เรียกคนเดียวไปอะ ก็บ่ได้ไง เออ เอาป้อหนานน่ะ เอาป้อหนานแล้วเหรอ บ้านเหนือบ้านใต้ก็ได้ลูก เออ จ้ะ ตั้งมีไปซดเมาเฮกะ มาลินไหมล่ะ ฟังนะเว้ย โอ้ วัดวิเวกเหรอ นิเวศ เออ ไป อ๋อ หลังมึงฟอร์ดไปเลย อย่างป้อหนานจูเนาะ โอ้ อยู่เชียงยืนนั่น ไปถามด้วย เออ โอ้ มาก่ะ เปิ้นออกอากาศวันพัด วันพัดกับวันกาญนะ 7 โมงน่ะ ไปขอป้อหนานจูเด้อ โอ้ ไปเป๋นหยัง ไปแบ่งเวลามื้อเฮาก็ได้ก่ะ นี่หั้นบ่ได้ลูก เชียงยืนเนี่ย เอารถเครื่องไปกำเดียวก่ะ ไปหาป้อหนานจูก็ได้ เออ ไปบวชไปเหียแล้ว แล้วมีหนานสักคน โอ้ เออ อันก่ะ มีอยู่ก็ไปสืบถามมาก่ะ โอ้ ไปได้ไง ไปเต็มใจ๋ไง โอ้ ไปเต็มใจ๋ เออ เอา เซาะหาป้อหนานเด้อ เออ ไปหาป้อ เซาะหาป้อหนานจูหั้นเด้อ โอ้ ได้หมดป้อหนานจูนะ เออ มันเอาวันปากปี๋อะ ก็เลือกเอาก่ะ มันตึงแบ่งเวลาได้ลง ตึงได้ก่ะ ปากปี๋ปากเดือนได้หมดอะ เดือน เออ แล้วบ่จ๋ำเป๋น เออ ถ้ามันใค่ดีได้ก็ปากปี๋นะ ถ้ามันบ่ว่างก็เอาปากเดือน เออ มันเป๋นกู้มา ทำหื้อสบายใจ๋บ่ได้ มันจะมีหยัง เออ ทำหื้อมันสบายใจ๋ เออ ตุ๊ลุงเนาะ เออ ยินดีเน้อ บุญฮักษา อ้าว มีใผแถม เหลือเวลาน้อยเดียวเน้อ เหลือเวลาน้อยเดียว ฮัลโหล กราบนมัสการเจ้า เออ จาก อบต. ดอนแก้ว เจ้า เออ อบต. ดอนแก้ว เจ้า เออ คือ ข้าวันเอิ้นประชาสัมพันธ์น้องๆ นักเรียนนักศึกษาช่วงปิดเทอมนะเจ้า เออ อบต. ดอนแก้วรับสมัครละอ่อนมาทำงานช่วงปิดเทอมเจ้า เออ คืนนี้ก็ได้ยินทำพรอู้ เจ้า เออ เริ่มรับสมัครวันนี้จนถึงวันอังคารหน้าเจ้า เออ วันพุธถึงวันอังคารหน้าเนาะ เจ้า ถึงวันอังคารหน้า เว้นวันเสาร์อาทิตย์นะเจ้า ท่าน นักเรียน น้องๆ นักเรียนใหญ่ก่ะ อันอายุ 15 ขึ้นไปเจ้า 15 ขึ้นไปเนาะ เจ้า เจ้า เชิญมาที่ อบต. ดอนแก้ว อบต. ดอนแก้ว กี่ต๋ำแหน่ง เอา 21 ต๋ำแหน่ง โอ้ 21 ก่อน เจ้า 21 ต๋ำแหน่ง เออ ก็ลองหื้อน้องเปิ้นมาอ่านประกาศ เออ ดู เออ ก็เอาอันบัตรนักเรียนนักศึกษามาโชว์ เจ้า กับทะเบียนบ้านสองนะ รบกวนทางรายการ เอาได้ก่ะ ได้ก่ะ โอ้ เจ้า เรื่องเล็ก เจ้า นมัสการเจ้า เจริญพรเน้อ เรื่องน้อย ใผใค่ทำงาน ละอ่อนนักเรียนเน้อ ตี้อันเปิ้นปิดโฮงเฮียนแล้ว อายุ 15 ปี๋ขึ้นไป เปิ้นฮับทำงานตี้ อบต. ดอนแก้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคนในต๋ำบลดอนแก้วเนี่ย ละอ่อนจั้นประถมก็ได้ จั้น ม.ก็ได้ เปิ้นฮับทำงาน คือไปอ่านผ่อเน้อ ใผใค่ทำงานก็ไปทำงานโตยเปิ้น ฮัลโหล ฮัลโหล ครับผม เปิ้นอ่านละ ครับ นั่นก่ะ ถ้าเปิ้นมาขอไปหื้อเปิ้นกำเน้อ ก็อันเอาเปิ้นมาเปิ้งบุญอันตุ๊ลุงเนาะ ก็บ่เป๋นหยัง ถ้าเปิ้นมาก็บอกมาเต๊อะ แต่มันเฮาตึงมีแบ่งเวลาหื้อได้เนาะ นั่นแหละ แบ่งเวลาได้ก่ะ แต่ว่าถ้าขอจากตุ๊ลุงมาก็ขอหื้อบอกมาเต๊อะ ช่วยตุ๊ลุง ช่วยตุ๊ลุง ขึ้นเต๊าตังสี่ เนาะ เจ้า เนี่ย หื้อเปิ้นสบายใจ๋เนาะ ครับ วันนั้นเขาตึงเนี่ย วันค่ำเนาะ วันค่ำก่ะ เมื่อเจ๊าก็ได้ เมื่อค่ำก็ได้ เมื่อเจ๊าก็ได้ ครับ ธตรฐะ วิรูปักขะเนาะ เจ้า เจ้า บอกเปิ้นเน้อ ครับ ครับ ขอไหว้สา ยินดีเน้อ ครับผม ครับ สวัสดีครับ ป้อหนานเปิ้นบอกว่าหื้อไปหาเต๊อะ ไปตี้วัดเจียงยืนหั้น ไปขึ้นเต๊าตังสี่นะ ฮัลโหล ครับ จะถามปัญหาสักหน่อยครับ อ้อ ภาคเหนือของเฮานี่พระธาตุอะหยังตี้อยู่ดอยกูมอง ใผตอบก็ได้นะครับ อ้าว ใผตอบ อ้าว ภาคเหนือของประเทศไทย ดอยอะหยัง พระธาตุอะหยัง จื้อว่ากูมอง เนี่ย กูมองพระธาตุเนี่ย ใผตอบได้ ใผตอบได้ตอบมาโล ฮัลโหล กราบนมัสการเจ้า อบต.ดอนแก้วเจ้า อบต.ดอนแก้ว พระธาตุกองมู พระธาตุกองมู แม่ฮ่องสอนเนาะ เจ้า กราบนมัสการ เจริญพร จบเลย ดอยกูมองกับดอยกองมูเนี่ย มีปัญหาหยัง เอาละเนาะ ปี้น้องตังหลาย มัน 7 โมงแล้ว ประเดี๋ยวนี้ตุ๊ลุงยังปิ๊กไปโฮงพยาบาลอยู่ ขอหื้อมีความสุขความเจริญเหมือนกั๋นกู้คนเน่อ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ